Tikakitij keniwel tikintokaitiskej sekin okwiltsitsin. Nijin tiktokaitiaj akalwa, lagarto escorpión, akalwa. Keman titachapawaj ne tepet wan tapachkan, ipa tikinajsij. Wan kwakon sayoj titajtachiaj kan wel timotaloskej ta tikinmowiliaj. Nijin totot tiktokaitiaj chachalaka. Chachalaca generalmente le dicen en español. Ompa amo moskaltiaj, ongakej kachi tanipa ne Tlapacoyan wan Martínez de la Torre, Veracruz. Nijin okwiltsin tiktokaitiaj sipo, azotador. Sipo, keman sa amo kwali tikinitaj wan tikinpampechiaj, kwakon ij titoponij. Okse okwilchiki tiktokaitiaj teshashaka, camaleón. Teshashaka, kijtowaj ke tan se ika se momashashakwalowa tomaishko, kwali sonewij in tashkalmej. Koyot, coyote, koyot. Totatajwan techtapowiayaj ke ta ongayaj, wan keman kalakej in teposchajchalmej, tsinkiskej ta amo kwelitayaj ken nanalkayaj. Nijin okwilchiki tiktokaitiaj sinokwilin. Tejan amo tikwelitaj ta nochi itech in elot mokalakia wan nochi kwajkwajtiw, sinokwilin. Nochin okwilchikimej ten amo tikinishmatij wan tan se tonal tikishajsis se tamantik, sayoj tikintokaitiaj okwilin, gusano o animal, okwilin. Al jabalí le nombramos kujtajpitsot, kujtajpitsot, que literalmente quiere decir cochino o cerdo de monte, kujtajpitsot. Venado, masat, masat. Gato montés, kujtajmiston, kujtajmiston, kujtajmiston. Ompa amo kachi ongakej kowamej wejweyi, sayoj tsiktsitsin, ta ipa tasesesto wan amo kachi moskaltiaj. Nijin tiktokaitiaj nawiyakat, nawiyakat, nawiyaka, serpiente cuatro narices, nawiyakat. Nijin totot tiktokaitiaj chiwijkoyo. Techtapowiaj ke tan kakisti, yej wel kita in kiwit, wan kwakon timotalowaj ta amo wel timoapaloskej, chiwijkoyo. Kujtajtotolin, pavo de monte, kujtajtotolin, kujtajtotolin. Zopilote, tsojpilot, tsojpilot. Keman sa tan akaj techkwalantia, tikiliaj ishtsojpi, ishtsojpi. Nijin okwilchiki sayoj nemi kampa shochitaj wan tiktokaitiaj shiko, shiko, jicote o abejorro, shiko.